Dwɔ bɛ mi hin hwɛ na wok lang ha mo ji gasi. Ko mi ye ba be yi yɛn a ni ha mo yunung e ji lɛm mot kasiri dagwe wula wot gasi la. Kura lang la ti ba wok ye ha ro sha. Gajan mwa Berom, ni ha vwel e ji lɛm Berom, mi mwa kup ni besɛng mwat basa mo mi tangin. Shoyin mwa. Ko yaga no ma site dwɔ bɛ mi hin hwɛ siri remo do ra jot jot. Kin wok lang ha mo di gasi yunung. Ko yong gwe yong mena ka dong vɔk gwele hunda ka yaga ha basa hemo. Yaga yunung ma vɔk ye pyɛng ding ding na mana na yin mwa. Ko i ba ma ni shey da na kwey siri 15. Ba kana ra basa ni hyɔt bemat e vwel Nigeria. Ko yi mo yi jeng yan mo. Ba ti ra basa hemo wɛt. Ko be be siri ba rang la ti ba ba ni hyɔt mat Nigeria. I shey vey kasiri dagwe wula wot. Ko yaga no ma si yi hi de Shundung de Lwa de Majang de Kangyang da mwa hin ini ba tula hin mwa miak kin ba yong bi tomin da mwa ne min yaga jeng basa yan mo da ba rai hɛ. Ko ha hemo ha yi na da vwel Nigeria, Muhammadu Buhari, e yɛ de nɔng bemat vɛn ne ba vɔk lito yaga ha basa bi hyɔt bemat vɛn mo, a nanga nu ha wɔgɔ. Yong in dyam, kin yong mwa pyɛ min da ka, kin vɔk yɛ kin rɔgɔs yɛ miak e kɔn hining, yaga den ba ra fum gwom mo da ka. Ko ba ti se ra bare wɔgɔ ba ka yong dyam yen de ba rang la ra fum gwom mo ngano, kai, ko dyam yemo ba rang la ba nɔr mwa ku ni sɛng kiyak. Tyɔng e ji mo da tɛmɛ pyɛ nua no bɛ. Dyam yemo in yong yɛ da ka, dɛn ra mɛ fum gwom mo da ka rɔng fa, ko ba ye dyam o ya wul, dyam shuruk, ya wul bi gu kuru, zang bi gu kuru, na vɛ bi kuru biba, visis. Ko dyam yemo ba rang la ba tɛ yɛ e ji tɔmɔng yel, bi shey vey, e ji pyɛrɛ ba rang la ba ra ji vwel, yaga ra ba pat yɛ yaga fum gwom mo ngano. Ko yaga no ba si te da ha hemo hi sɛ bol twa tɛk, yaga ra mwa bemat bi ye e hɛ. Da vwel Nigeria a rang la ba tula bemakuk vɛ ne be hana da be wok e ji vwel hemo ngano, da be ra tɔrɔng e da tɛk ha dyam yemo ngano. Ko ha tɔrɔng hemo ha si tɛng na pyɛrɛ du vwel ha, du vwel hi mɛsɛng, tinu hin tungun, hi shey gu na shatat, na hɛ shatat. Jeng yan mo da ba tɛ du haning ano. Ko yaga no be simra be ra fwom da hɛ ra be di, kɛ bemat o be man da be tɔrɔng da ha hemo, hi sɛ twa ji vwel. Ko bemat vɛn ne ba rang la ba ra tɔrɔng be mo na vɛn fa, ba wunang ɛ na, ei, yɛ da vwel Nigeria si ji mo, ko mwat sɛlɛ mɛ si ji mo. Ko da ba ra ba ti si ji mo rɔng ɛ. Oh, bemat vɛn ne ba kana vɔk be ta sangal vwel hemo ngano yi mo yi ni shey hak da na kwey. Mwa hɛn ɛ ne ba rang la ba si ji mo. Ko begbong o lɔ shɔt, ba si ji mo. Bemat be ta sangal vwel bi te, ba se ji mo. Bemat lɔ ba du vwel, rey o na sɛl o, mwa ba se ji mo. Ko mwa mat mi ngano ba rang la ba sangal, da be ra be du, da be tɔrɔng ɛ, da be di, kɛ sɛ da be ra rɛt. Kum ba ye e ya hɛ a, ko ha basa mat hemo, hi ba ke tɛng yi, wining, beba, betat, benaas, betungun, betimin, betama, rwi, shatat, kuru, visis hi. Hi lɛm Berom ko ha rang la ba kwey no. Ar vɔgɔ gu zang gu. Ar vɔgɔ yɛnɛ basa mo mwa mwa vɔgɔ horo tɛro. Ko vɔgɔ na han mo hemo ma rang la la hi yerem ha. Yaga ha hemo ha se hi wok nta wɛt. Ko ba sogo ko ne ni ye ne lɔ sey tɔk na bɛsɛng. Yaga yong da bemat ba yong hɛn da be di bemat basa mɛn da be tik ha basa. Ko nèy lɔ sey tɔk na sogo tuk susu fwom. De mot ha mɛ kwey, da be vey lɔ sey tɔk yaga jɛk mara mɛn. Ko pong ko be sɛ ba ka bang rwi duk lɔ basa mo vak dak. Sey a tɛ ye bemat basa ba ka hala pyɛ fwom gwɔk e vwel. Ye ya ni ti ra basa wɛt yaga pyɛ shak da mat. Gufa sangal vwel ba kyɛn da ra yin yɛ. Hai, pyɛ mo yi ba yɛnɛ hɛn nɛ wirɛk. A jam de mat be ta sangal be tɔk wɔgɔ ba si ra gwɔm ra tɛt bemat. Ko nɛ nɛ mo na nusu gwong, ke ni bang gwong, ko bedwa ba sɛ gwong kwey wɛt. Ko bemat ba sogo, ga si ha de ngano, ko galum ka hɛ kwɔn, nɛ twini ni ra gwong, mat ba yi ha sɛ yɛ si tɛrɛt. Yin a tɔk pomot hemo ha si mɔmɔ yaga ha, mvit santyang. Ni ye mat be hak na ho bɛsɛng ni pong kapyɔk, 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 yaga pyɛ yɛ mo, ko wey ba pat mat fwom gwɔm ba tara be ba di ba shara nene mo. Ko hemo de ba pat ɛn de ba ra fwom gwɔm mo ha ka mak ta gyey wɛt. Yaga jeng de ba vey de ba shara nene mo ngano, ko be tabas, ko be a ta hwey hak tɔk sak. Ko se belɔ da hwey hemo bi ye larɛt. Bi gwɛ yere fwom gwɔm mo de mat fwom gwɔm ba si rarɛt mat be ntyang vwel. Be gang ɛn den sen ni ken mat a kɛ den ti mo marɛt. Nshe lara hwey hemo harat ha wul kɔn hemo lɔ se tɔk ɛ. Yaga no mat fwom be ntyang vwel tenda ka, kin ra fwom min da sago. Yin a vɔk nsim pep wara, de ni gang mɛ bemat wara. Vere hin de ki shɔngɔ ke mara be ta kɛ. Ko mushi ni tele be yis, ko mat be pɔng da nu, hɔ, hɔ, ko mat be kɔk a shaw wara. Ko sɛrɛ i tɛrɛ na tap mat de be kere, da mo hwey. Ko be hak ba si e lɔ be hal ba si kya ni tyang be kɛ. Yaga no mat be tera ka, e ra tɛt yere pyɛ yem ngan de si tyɛn, yaga wuri simi yɛ wɛt. Ko mwat nuyel o hak de ne lɔ se tɔk hak de na hanat, be hak ye ke. Ma ka ra nse na ka wul ntat, e duk wining vire yɔk sɔ. Ko ye ka bɔk yin de mat be ta sangal de mat nuyel lɔ se tɔk mot wunang to mot ra yin hanat kin yong e pyɛ mote, yaga nor se, nor jek, nor nung duk ba mot be selo gwong arong. Dɛn ba yel lɔ se tɔk hemo. Ko han mo ha sira ka wara. Ko yɛ mwat nuyel, mwat wunang to lɔ se tɔk a ye ke pyɛ de yɛn a si tɛ, de yɛn a ha na ra tɛt yɛ. Ba ye pyɛ mo ya si hyɔt. Ko shak ya si e ji bekpang mɛn de be pa vɛ. Ko yɛn a tɔk pyɛ de be ra mɛ wɛt. Na ki dyam mɛn ki hak de jam de be tala hɛn kɛ, de virɛ tala hɛn. Ko me ye a jam de mat be ta sangal vwel be bɛ pyɛ mo de karaka, ko be yong a yɛ, yaga de vwel mot hi sa tyang. Ko ga ha jey wɔ mo, ga ha jey wɔ mo, de a ka wɛrɛ bemat hyɔt. A rangal si wɛrɛ bemat ji jey yɛ mo. Yaga no ka wɛ mwat ba si yis e de hu nusu ko te, shit Berom yɛ mo de be bang mɛ be wol de yɛ de nu. Ko sa yik yik yi na mo mo. Kun ku vɔ rɛn shire ni tele. Yaga den gep mɛ be tomin. Yaga rɔ hemo ha si kyɛ na bemat hyɔt. Ko ha sey kyɛr yaga gep rɔ hemo a, me mwa kuk ma ka vɔk ha hak e ra tɛt ha ne wɛt. Mwat de di sey kyɛr ha mo ko wa sey. Yaga ha si na karong, ba yɛno, ko me ma yɛno wɛt fa. Ko yaga no wot a se ra won da Dagwi sele wot. E ji vwel mot, na pyɛ kye wa da ka. Ko lang hama ha ka ti si a, ke wey, me bɛ yɛnɛ lang hama ne mo ji ga si yunung, ko ma si te ka si de Dagwi wul da wot, ga si mo hak si de yunung, ko rang la ti ba vey, na yɛgɛ ro shak, yaga na mwa hin durum, den wok yɛ ji lem e. Do bɛ wot hin ka yɛ jeng, e lɔ kundung ha na dung sang bizi na gu Wurom a si Wurom TV. Yaga den bɛ pyɛ mo de si ki ba ka. Na si wok me mwa Berom a, ko me ye Dagwi sele hot. Me mwa kuk ne de besɛng ma ri ste, ma ka vo gwong wɛ, se wura ti ba man, i sa ti vey a mwa Berom, yaga no shu yin, ko jeng a yɛ mo, ma ka kya. Wurom a si Wurom TV. Wurom, a si Wurom TV.